Civil authorities and Center for Disease Control in Atlanta, Georgia have issued a viral outbreak warning for the state of Florida.